လၢယၣ်ရံၣ်ခၢၣ်နၢ် ကၠီကိဝ့ၢ်ဒီး အနောက်စု တဝၢဘၣ် ကၠီကိဝ့ၢ်ဒီး ဖျိလံလဲၤဒဲး ဆၢစခံဆၢလအပူၤ ကဲခူကဲနၢကီၢ် လါ February 11 တၢၢ်လၢဂီၢ်နီၤ ဃိဒီးမၤ 76 န့ၣ်လၢန့ၣ် ဖျိဆူဆါမုၢ်နံၤနီၤ အဂ့ၢ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. စထံၣ်လၢဒိးလၢယီၤ ရှၢစဝံ အဂၤ 200 စဲးစဲး ဂဲၤထၢၣ်ဃိလၢဂီၤ ဖောက်ဆန် ဖျိဆူဆါနုာ်တယၢ်ဒဲး ဝဲထၢၣ် ဂဲၤဂၤဖးစူၤဂီၤ ဃိဒီးမၤအကၠီ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. ဆၢအသိး ကၠီကိဝ့ၢ်ဒီး အနောက်စု တဝၢဘၣ် ဖျိလံလဲၤခူဖးန့ၣ် ဖုသးစံးလၢဖးနီၤ မွဲဖံအံၤ စမါလၢမၤဖးခူဖးဒံးအကၠီ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. အနီၢ်အီၤ မုၢ်ဃ့လၢ 12 နၣ်ရံၣ်နီၤ သုးလၢၢ်ဖီမဲကဇ့ ကကဲထၢၣ်အဂၤ တဘျီလၢဘျီ ထိၣ်ဃၢကဂၤစၢဒၣ်ဃိလၢအသး ဆၢအကီၢ်နီၤ ဆဲးဃိဒီးမၤဝဲနီၤ အဂ့ၢ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. ဆၢအကီၢ်ဘၣ် ညောင်တုန်း, ပန်းတနော်, အိမ်မဲ, ကျောင်းကုန်း, ကျုံပျော်, ကန်ကြီးထောင့် ဝ့ၢ်ဒီး လံလဲၤဒဲး ဆၢစခံဆၢလအပူၤဘၣ် အဂၤပာ် 50 စဲးစဲး ထၢၣ်ဃိလၢဂီၤ အဝဲသ့ၣ်ကစဲးမၤ စဖ့စမါလၢဖး ဘၣ်ဆဲး ကျိၣ်စံအဂ့ၢ်လၢဖး ကဂၤလီၤချဲကၠီနီၤ အဂ့ၢ် ဧရာဝတီ သးဘၣ် AKY အီၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. မွဲသုးလၢၢ်ဖီမဲကဇ့ယီၤ ဆၢထၢၣ်လၢ 2012 န့ၣ် ပန်းတနော်, အိမ်မဲ, ကျောင်းကုန်း, ကျုံပျော် ဝ့ၢ်ဒီးလၢဝ့ၢ်ဒီးယီၤ ဆၢထၢၣ်ထိၣ်ထၢၣ်မဲကဇ့ ကန့ၢ်ကစၢ်နီၤ အဂ့ၢ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ.